حیال بی۔ ڈاکٹر غلام قادر، تئی اعصابی نیورولوجسٹ حوالہ تو ڈاکٹر ئے۔ جی۔ تئی انچیں نادراہ اتکگاں، تئی فیلڈ ءَ چہ سیادی داروکیں مسکنسپشن چے ہستاں؟ تو مارا سرپد دے۔ مطلب سک باز ہستیں، بلے اسپیشلی اے پالج ءِ مریض کہ کاینت مئے کرا، گڑا ما اشاں جست کنیں بھئی، چنچو روچ ءِ پالج ہیں، گوشی ماہے۔ سے ماہے، شو کجا بیتگے؟ گوشی مارا ملا ءَ گوشتہ اندر ءَ کنتی۔ 40 روچا یا انچکا اندر ءَ کنتی۔ او اندر ءَ کنے گڑا مریض وش بی۔ حالانکہ پالج، سئے چار قسم ءِ پالج ہے، یکے ہمشی کہ تی سرءِ رگ ترکاں۔ آ اگاں 12 گھنٹہ ءِ توکا سرجن ءَ برو سر بہ بیتیں، نیرو سرجن ءَ، آئی ءِ بلڈ ءَ کشیت و آ شر بیتیں۔ او دگہ یکے اسکیمک ہے، سرءِ رگ ہشک بنت، دگہ یکے ہمے ہستیں کہ کیروٹڈ آرٹری بلاکیج بنتیں نا، اے رگاں ادا، اے بلاک بنتیں۔ اشاں نیرو سرجن آیاں سرجری کاں، شر بنتیں۔ بلے مئے بدبختی ہمشی کہ مئے مردماں ہما اے حیال و اے چیز، ہما ایجوکیشن شنی انچو میڈیکل ایجوکیشن کم ہے کہ آ اے چیزا بالکل یبری و ڈائریکٹ آ رونت ملایا۔ آ ملا پدا شیا 40 روچ ءَ ڈبی۔ نی اے ٹیم بھی کہ مئے کرا کارنتے، گڑا یعنی ای مطلب وش بیئے کہ چانس سک باز کم باں۔ آ بایدیں 4 گھنٹہ ءِ توکا وتا برسینی۔ مئے کرا انچیں ما انجکشن ہستاں کہ 4 گھنٹہ ءِ توکا یا 4 چہ 6 گھنٹہ یا آئی ہما کلاٹے ہست، چیزے ہست، یا ختم کن، آ وش بیت کن۔ بلے مئے مردم یا برے رو ملایا۔ ما پریات کتگ، ما گوشتگ بھئی اول شما ڈاکٹر ءَ بیائے، ڈاکٹر ءَ وش نہ بی، گڑا ملا ءَ بروئے، انگر شما مچے نئے، شما بیائے ڈاکٹر ءَ تو ملا ءَ بیارے گو، ما ہچ نہ گوشیں۔ مارا ہچ اعتراض نیستیں، بلے اول ڈاکٹر ءَ بیائے۔ اچھا۔ جی شرف دار، لازم با ڈاکٹر وتی تجربہ ہیں، ریسرچ، لازم دنیا توکا ریسرچ و سائنس باز ترقی کتا۔ نو وت حیالیں ملاہانی کرا تعویذ و ایشانی وتی اثر وستاں، بلے ما نوشاں کہ آ ڈاکٹر ءِ یا میڈیکل ءِ مقابلہ بی۔ ڈاکٹر صاحب، انچو کینسر ءِ حوالہ کہ آپریشن ءِ حوالہ ہم بازیں مسکنسپشن ہستیں، اور خاص کر سویلنگ، سوجن کہ بی، ایشی حوالہ ہم ہستیں، تو مارا اے حوالہ سرپد دے۔ جی، جی۔ اچھا، کینسر جو ہستے نا، اے کسیں جسم ءَ ہر جا در اتکا، تہا بھی در کے، مریض معلوم نہ بی، بچیزی ڈنا ہم در کے، کسی بھی جاگہ در کے۔ اگندگ بھی باز گشتا ایک سوجنی صورت تہا در کے، ایک گلٹی بیتے۔ باز گشتا کستے ہمے گلٹی ترکی تو السرے گوشن، زخمی جوڑ کا۔ بلے یک گپ ایش انت کہ معلوم کہ اے کنسپٹ انت کہ بھئی اگر تو ہمے ڈاکٹر ءِ کرا اگر اے دانگ ءَ کہ بو، ڈاکٹر ءَ کہ کار دے گڑا گندگی دانگی بی۔ اول گندگی نہ ایش۔ اے بالکل گپ غلط ہے۔ اگر آ گندگی نے، اچھا شروع ءَ گندگی نے۔ دانگ، ہر دانگ گندگی نہ بی، ہر ریش گندگی نہ بی، بلے فیصلہ ڈاکٹر کرت کا۔ آ مردم ءِ گپ نہ انت۔ اور ما دیستا، ایون ما وتی علاقہ پنجگور ءَ تا، منا یاد ہے۔ اے مھلوک ءَ را زالبولانی خاص کر گورے دانگ بی نا، کینسر زیادہ۔ تو ایشان داگ داتگ اتاں۔ داگ داتگاں، داتگاں، داتگاں۔ ہمے وڑا من یکے دی یقین کاں، من یکے دی آئی ہمے چہرے ءِ سرا داتگ، ہمینچو داگ داتگ، آئی گل کڑک بیتگ اور آئی دنتان ڈن آئیت۔ اچھا۔ حدے ہستی۔ نوں ایشرا اے اسٹیج ءَ در نوں کینسر، نوں ہمے سمجھاں کہ درد وَ نہ کنئے۔ ایشرا کہ ڈاکٹر کرے، ڈاکٹر آپریشن کو کینسر بی۔ آ کہ کینسر نہیں، آ ڈاکٹر دہ گشت آپریشن بکاں، پدا کینسر نہیں۔ لیکن آ کہ کینسر ہے، آئی علاج مستریں دنیا تہا، شہ درستاں شتریں علاج ہی آپریشن ہے۔ آپریشن ہے۔ دوائی و سیکنڈری دوائی کینسر ءِ علاج نہ بوت۔ باز کم ہے کینسر کہ دوائی ختم با۔ لیکن اکثر کسے کینسر پہ آپریشن ختم با، بلے کینسر اگر وقتی بیائے۔ ہر کینسر ءَ را یک اسٹیج است، ایک، دو، تین، چار۔ یک اسٹیج ءَ مئے کرا ہر وڑیں کینسر بیا سر آپریشن وش بی۔ دو یا ہم تقریباً 8، 10 سال تک صحیح بی۔ نو سے و چار آ گڑا مئے کرا دستاں برزا کا ڈاکٹر۔ بس۔ نو آ وتی ٹائم ءَ کہ مئے کرا گوازینی۔ آ نو 6 ماہ سالے کپی کہ گوازینی کہ مئے کرا اسٹیج سے ءَ شتا، چار ءَ شتا۔ پہلے تا نو ما وا ہچ نہ اس کرتا کناں۔ تو لہذا خدارا شمارا اگر کسے ارے اور دانگی بی، ہر دانگ کینسر ہم نہ بی، ہر ریش کینسر ہم نہ بی۔ آ بیاں ڈاکٹر پیش دارا، اگر شریں دانگی، آ وہ پہ دوائی و پہ شر کا۔ اگر ڈاکٹر انچو، مئے نو انکا تجربہ ہے، ہما انچو بگندانی دستے بجناں، صد ءَ تا 95 پرسنٹ ما زاناں گندگی نے۔ ٹیسٹا ساری ما گوشت کنے گپا۔ جی۔ تو لہذا آ بیایں، اچھے نہ کنا، اے کنسپٹ بالکل غلط ہے۔ اور باقی درد نہ کن شریں چیزی، اے بالکل غلط ہے۔ آ کہ درد کن شروع ءَ، یوزلی شریں دانگی۔ اور ایشی گڑا۔ ہاں، خطرناک نہ بی۔ اچھا۔ عام طور ہمے وڑے۔ اگر درد نہ کن، گڑا ہمائی بارے فکر بکنی۔ جی، جی۔ باز جوان اہمیں نقطہ ڈاکٹر صاحب دیم آرگا ہیں۔ شرفدار ڈاکٹر غلام قادر ءِ یک دگہ فیلڈے ہستیں، آئی بابت ما الما گپ جناں کہ آئی 11 فلم، بلوچی فلماں ایز اے ایکٹر کار کتا۔ حالانکہ شعبہ میڈیکل ہے گی، بلے شوق، بلے چیا گوشاں۔ تو آ انچیں زمانگا کہ آ فلماں جوڑ کنگ ءَ اے زمانگا باز مشکل بوتا، ڈیجیٹل دور نہ بوتا۔ 994 و 5 زمانگا، 92 آ چی، انچیں زمانگے بوتا، اے زمانگا یک ملائیں نمائندگی کتا۔ او مطلبی دنیا، کلدار، منی پتا برات نیست، کریم، درانڈے، بلوچی، بلوچی چی؟ بلوچی ڈرامہ؟ ڈرامہ، جی۔ بلوچی ڈرامہ۔ او دگہ بازیں نام آ، بلتیں نام گوشتگا۔ تو ڈاکٹر، ای شعبہ تی فلم تو کہ ایکٹنگ کردار، لازم تی فطری شوق بی، تو ای بابت مارا سرفری دے چیزی۔ بچا، دنیا تو کا ہر چیز زبانی ہستے نا، آہاں کہ دیمروی کتا، ہمیں ڈرامہ چے، او ہمیں تامراں چے، ہمیں فلماں چے، او شر میسج تو کنوے کتا وتی عوام ءَ، وتی مخلوق ءَ، ہمیں فلماں چے۔ نی مئے مطلب مقصد و خیال و چیز کسانی ءَ چہ ہمیں بیتا کہ ما وتی مخلوق ءَ شریں میسجے کنوے بکنیں، ما وتی کلچر ءَ وتی دیما فلمانی ذریعہ۔ فلمانی ذریعہ، ڈرامانی ذریعہ، ما، مئے خیالات، مئے سوچ ہمیں بیتا۔ جی ہاں۔ تو ای فلمانی جوڑ کنگ کجا جاگہ بوتا؟ تئی ہما مردم ہمکار کے بوتگاں؟ تو مر کم و باز انگا شنی بات چیزی بوش۔ منی سرا جو اولی و دومی فلم بیتگاں۔ ریکارڈنگ کجا بوتا؟ مندا بیتگاں جا۔ گیشتر مندا۔ جی ہاں، مندا بیتگاں۔ ولید لشکران بیتا منی گوما۔ ہوتی خان بیتا۔ عبدالستار بیتا۔ اے مئے وتی یک ٹیم بھی بیتا۔ باقی آ زمانگا زانے ہما کوہنیں کیمرہ بیتگاں و مئے کرا سہولت ہم نہ بیتا۔ بلے سہولت نہ بیگا ہم ما وتی جہد کتا، اے چیز ما دیما آورتا۔ ایشی ءَ چہ رند پدا مارا چہ رند باز بلوچی فلم دگہ مئے فلم چارتگ انت، ضیاء بورگ ءَ چارتگ انت۔ گڑا اے باز مئے بلوچی ہما فلمی اے تامرانی شعبہ باز دیما شتا، سک باز۔ باز جوان۔ ڈاکٹر، تئی فیلڈ میڈیکل ہیں، بلے پدا بھی تو وتی زبان ءَ گوں، قوم ءَ گوں دردے ہستیں۔ اے فلم بہ باں، ڈرامہ بہ باں، میوزک بھی، کلچر بھی، لازم اے قومانی نمائندگی کناں مختلف شکل ءَ۔ تو لازم یک روایتے بچے، میکر آرٹسٹ کمرشلائز نہیں، نہ آئیے جوڑ کنگا تو کہ زر و مال رسی، چونکہ بالی ووڈ و ہالی ووڈ رسی۔ مئے ہما مردمانی جو ہما جذبہ ہیں، کہ جذبہ کار کا۔ تو ای وڑیں کاراں چہ وڑ گندے کہ ای ہم زندگی قومانی شعبہ فیلڈ چیزی اگر ای بابت گپی جنے۔ ہاں، واجہ ای و ظاہریں گپے مئے پہچان و مئے زبان و مئے کلچر ہیں، ثقافت ہیں۔ و ایشی بغیر ہمیں مرچی پاوتر کہ کشن کہ ما بلوچ ہیں یا بلوچ سرا نشتگاں تو مارے کلچر یا سر کچھ کلچر پیداوار ہے۔ ما ڈاکٹر صاحب، اے مچنوکے، مچنوکے۔ اے موارا اپریشیٹ کنیں کہ اے میدان ات، سخت مردم پر چک جنے کہ وار نہ بھی آئی وتی اے ہم ٹائم کشتا۔ کرتا ایں کارا ما اے اپریشیٹ کنیں، ما ایر چی کنیں۔ ما سر آ ٹیما اوزیا با بیتگا۔ جی، جی۔ تئی ما اسٹوڈنٹ بیتگاں جا۔ جی، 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 بالکل۔ 2005 ءَ، 2006 ءَ۔ جی، جی، جی۔ آ ٹیم با منی ترکے پنچ شش فلم ما کاشتا ہے، اچھا، ٹیم اچھا، مردم، ہاں۔ مالگل چوپانی۔ ڈاکومنٹری ہوتا ہے۔ جی، اے بات شر ہے، کاوشی واجہ کار کنگ ہے۔ ما وگا، اے دتک اما مئے ناظرین و سامعین بوت کنا، ما اے دوست با مارا، ما خاص کر بلوچستان ءِ ہسٹری ءِ بارے ءَ باں یا سائنسی فکشن باں یا کسے ادب و زبان ءِ بارے ءَ باں، ما ایشاں سک پسند کناں، من چاراں، ٹائم کشاں، ما واناں ایشاں، گند چاراں نشبی، ما باز اپریشیٹ کناں۔ نوں ریٹائرمنٹ ءَ رستگاں، نوں من شاید گمائیں کسے پیری ءِ رول بکناں، نوں گمائیں، وہ ڈاکٹر صاحب فلمے جوڑ بکن، مارا بتائے۔ انشاءاللہ، انشاءاللہ۔ نے اسکرپٹ تیار ہے، انشاءاللہ۔ نے سردی بھی۔